Лариса Загуляева. Со быдэстэ «Мынам гуртэ» кырӟанэз. Кылъёсыз но крезьгурез Любовь Ивановалэн. Кошке калыкед улыны городэ, кылё мӧзмыса юртъёсмы. Тулыс чирдыло уӵыос, сирень сяськаен пылаське, куке но татын шудылэ вал арган, ой, кыӵе со вал кемалась. Тулыс чирдыло уӵыос, сирень сяськаен пылаське, куке но татын шудылэ вал арган, ой, кыӵе со вал кемалась. Туж бадӟым тау тӥледлы. Туж, таиз но гуртлы сӥзем кырӟан, кылем арын но тани «Итаысь Италмас» кырӟанды вал, озьы ведь? Озьы. Озьы ик гурт палъёслы, дор палъёстылы сӥзем вал. Таиз но нош ик гурт сярысь. Гурт сярысь туж жаляса верано луэ, гуртмы пумен пичиоме, быроз, малпаськомы, калык кошке городэ, уж ӧвӧлэн. Соин ик туж жаль потэ гуртмы милем, соин ик ачиз дыр куриське сыӵе кырӟан но, крезьгур но. Кылем арын тӥ кыкнады кырӟады, дуэт сямен пыриськиды, озьы ведь, конкурсэ, туэ нылдэс огназэ лэзиськоды. Ну, милям озьы малпаммы, мон пыриськисько ик отчы, кытын ке мон луо отын. Ага. Мышкаса, мышкаса, кырӟаса. О. Ага, но вормись луиз ке, Лариса Загуляева огназ вормоз. Озьы. Солэн нимыз чузъяськоз, озьы-а? Мед озьы луысал но. Оскон ичи, но просто вот кырӟанмес милям поттэммы потэ, калыклы яра со. Вормон сярысь ум но малпаське. Озьы ке со, малпаське. Как бы. А тӥ ожгар удысын ужаськоды, плох тот солдат, который не хочет стать генералом, Лариса. Ну, сётскеммы уг поты, выриськомы, но всё равно осконэз ичи. Лариса, кызьы таӵе ненег нылаш ожгар удысын служба нуэ? Тон кырӟаны дыр кулэ, эктыны дыр кулэ. Ну, как бы кырӟан мынам действительно пичи дырысеным ик туж кырӟаме потэ вал. Мамен кырӟаса но ветлыса улӥм, школаын дышетскыкум но, собере студент луыса Дебёсский педагогический училищеын дышетскыкум, отын тоже ансамбле ветлӥм, удмуртской ансамбле. Ну, татын но тани армиын как бы служить тыса но всё равно. Погонъёсты но вань-а? Сержант. Как бы главная задача со милям — охрана важных государственных объектов. Но со сяна и тревогаос но луо. Бронежилет дӥсяса, автомат кие кутыса, секыт ини, толод вылтӥ но бызьылӥськом. Ненег куарадэс кылыса, син азе пуктыны шуг автоматэн бызьылондэс. Ну, ярам? Туж бадӟым тау. Мынам Любовь Александровналы дэмлан сётэме потэ. Кык арня ӵоже асьмелэн дырмы вань на, тӥ тани шуиськоды, осконды ӧвӧл, тӥляд осконды мед луоз. Осконды асьтэлы, и одно ик гайдэс азьлань карыса. Ну, мон учкисько ке калык шоры, зал шоры, кыӵе реакциез луэ заллэн, милемды котьку но ӟырдыт пумитало, ярато милемыз, можно шуыны. Но оскон всё равно ведь жюриос учко профессионализмез, профессионально кырӟан ми. Дыр вань на шуыны туртэ вал Пётр, о ведь. Поттэ со профессионализмдэс. Профессионал, а вал, а главное, тӥляд сюлэмды и асьтэлэн шӧдонды мед учкоз котьку но кытчы ке но ог вылэ. А то тӥ кытчы ке но улэ лэзиськоды, сыӵе тӥни пессимистичный малпанъёслэсь мон тӥледыз куштӥськыны курисько. Кырӟан гожтыны мылкыдды ӧз сӥе ке, мылкыдды луиз ке азинтыны та удыстэс, кытын ке но вормон, со котьку но потоз. Калык яратэ ук, со самой валтӥсез. А собере ведь туэ зал но пыриське куара сётонэ. Тӥ со сярысь тодӥськоды-а ни? Озьы-а? Озьы. Озьы. Там вот телевидение дыръя, прямо. Вот залын пукисьёс, куаразы сётыны учкыны лыктэм адямиос, асьсэлэсь куаразы сётыны. Соин ик шуод ик, пол вераськом, лэсьтыны туж умой. Туристмелы дэ басьтылэ. О, туж умой. Сыӵе учкисьёс шоры. Со куараос ватсаськозы собере огъя тани шаерысьтымы куара сётон, сётӥсьёс борды. Туж умой. Ярам? Тау, учком, ярам. Ага, дасяське. Пумиськытозь. Тау, туж бадӟым. Тау, туж бадӟым. Ӟеч. Ӟеч, да. Шуод-а? Кескечен. Ну, та коллективез ке лыдэ басьтоно, дуэтэз лыдэ ке басьтоно, мон соосын тодмо, ужъёссэс тодӥсько, но малы ке но али тани ужзэс кылыса, кылдӥз сыӵе малпан: куинь ужзы, и куинез но огкадь. Огкадь, прям одӥг кадь. Вот соослэн кыӵе ке но куараоссы золэсь ӧвӧл ведь. Озьы. Куараоссы золэсь ӧвӧл, но соос уг но верало, соос кырӟась адямиос шуыса, профессиональной. Гурез-а, мар-а, соослэн зэм но кыӵе ке но туж сыӵе лэймыт, мелодичной шуыса. Вот соин ик басьто кадь-а, мар-а, соос. Ну, и Радион вот кылем ар кырӟанзэс курисьёс зэм но трос. И таиз ик «Италмас». Ну, со гуртлы сӥземын. Гурт калыклы матын тема. Висёнзэс, сюлэм висёнзэс соос та кырӟанъёсыныз усьто. Таиз но сыӵегес ик кадь потӥз. Ну, социальная тематика шӧдӥське. Таиз но кырӟанзы вуиз ке, мон оскисько, соос сое курисьёс одно ик луозы. Гурт калык ведь. Кин тодэ, гуртысь потэмъёс. Арлэн кырӟанэз вожвылъяське, наверно, пырыны луонлык солы кемдэ сюриз ке. Тодэ, о. Кыкназы куаразы умой чузъяське мыным потэ. Огназ бездыгес кадь ведь чузъяське, ӵошен кутско ке, чебер. Мон но шӧдӥ сое. Уг ке но шӧдӥськы. Ӵошен кулэ просто кырӟан. Мыным огез гинэ кельшиз. Огез гинэ кельшиз. Лариса ожгар служба нуэ. Нылаш, нылаш. Ну, со дыре ик кырӟанлы инты шедьтэды. Ну, лэзём-а бен? Лэзём, лэзём, лэзём. Это тужгес но чурыт куронъёс пуктӥсь асьмелэн туннэ ведь. Кияса ёрослэсь данзэ уте Мария Бочкарёва. Кырӟан нимаське «Вордӥськем палъёс». Кылъёсыз Надежда Бочкарёвалэн, крезьгурез Владимир Бочкарёвлэн. Дораз ӧтё соос, ог часлы ке но, минутлы ке но, дораз ӧтё вордскем палъёс. Ог часлы ке но, минутлы ке но, дораз ӧтё вордскем палъёс. Мон та кырӟанэз тодмат? Тодмай, но мукет сямен кылӥсько вал, ой, Маша. Машаен ми одӥг гуртысь, анаез-атаез мон туж умой тодӥсько, дышетӥсьёсы со мынам. Машаез но пичи дырысеныз тодӥсько. Но мукет сямен кырӟан кылӥське. Анай-атаед тынад авторъёс. Авторъёс. Малы ке шуоно, ну, Маша дышетске консерваториын. Вот, и выльдэм кадь, тон выль каремед та кырӟанэз. Ну, наверное, дрожжи. Калыкын вӧлмем кырӟан-а, мар-а? Ну, со гуртын. Гуртады. Соля гуртын, Соля гурт сярысь, со матысь. Консерваториын кырӟасьлы дышетскиськод яке кыӵе ке... Уг, мон консерваториын дышетскисько этномузыкологлы, со теоретик только в народной направленности. Мон али разбирать карисько башкир удмуртъёсты, соослэсь традицизэс. Вот, соя ужасько. Ну, ансамбльмы вань, конечно, Казанской консерватории. Тоже куддыръя выступать кариськом. Эстрада? Ӧвӧл, народ. Казаньын дышетскондэ йылпумъяса бертод-а, кылёд-а, мукет ик азе кошкод-а? Кытсы пызё. Вот. Нош ӧнерчиос таӵе кулэ вылэм ведь. Но малпасько всё-таки мон бертыны Удмуртие, малы ке шуоно, бигер ӧвӧл ке, секытгес. Милям, тодӥськод-а, Элькуновидениын паръёс но кылдыло. Тодматско татын, туганъясько. Озьы-а? Вань, о. Вот, ми ум тодӥське на со сярысь, Светлана Пикулева. Кӧня луонлыкъёс. Тау, Маша, мед пӧрмоз тынад малпамед, мед быдэсмоз. Тау туж бадӟым. Тау. Мон тани огезлэсь гинэ кылӥ кадь, Машалэсь, ведь сыӵе пуктэм куара, мон шуыны уг тодӥськы, уг валаськы, но сыӵе дырекъясь куараен, сыӵе мыным кельше, сыӵе туала куараен-а, мар-а. Дӥсьтӥсьтэм шуыса. А вал дырекъясь тӥ кызьы шуод? А, валай, лэйкась куара. Мар со шуиське, кыӵе ке но со, ну, туала тани ӟуч эстрадаын но озьы ик кырӟало, ведь кыӵе ке тӥни сыӵе шудӥсь куараен. Зэмзэ но, соку ик адӟыны луэ адямиосты, кудъёсыз дышетско, кудъёсызлэн вань дышетскемзы, и тани куке мон адӟи, гожтэмын консерваториын дышетске шуыса, мон возьмасько вал та выллем куараез. Мон аслэсьтым осконъёсме Мариялэсь кырӟанзэ кылыса соку ик басьтӥ аслым. А мон ӧй. Мон но. Возьмасько вал бадӟымгес. Мон но. Может быть, куинетӥ курс ӧй на ай. И даже не куараез ласянь, да, куараез бадӟымгес. Мыным потӥз, куараез но кырӟанэз уг тупало. Вот Борис вераз мукет маримен кырӟало шуса манерен. И вот мар ке но мынам ӧз лякиськы огинэ. Куараез но, вот быдэстэм амалэз и кырӟанэз. Вот таӵе куараен мон яратон сярысь кырӟанэз кылзысал. А вордскем гурт сярысь тани Саллялась, Боляк яке мукет кыӵе ке ансамбль кырӟасал ке, мыным со вот сюлэмъямгес луысал. Ну, со мынам малпанэ, мынам шӧдонэ. Может, со али мукет сямен кызьы ке но вот валантэмгес вал мон понна. Аранжировка курыса, быдэсак ужез, может быть, аранжировка юн ӟеч? Тон кылъёссэ уд кылы ни. Мон туж шумпотӥсько консерваториын дышетскись асьме доры лыктэ шуыса. Ну, мон, зэмзэ ке, возиськысал, мед ас бордаз мед ужасал на кадь, малы ке шуоно, консерваториын дышетскись мурт азе бадӟымгес куронъёс пуктӥськыны кулэ. Соин ик со медаз ӵошатскы соосыныз, кудъёсыз дышетскымтэ, но вот асьмеос луонлык сётӥськом потыны сцена вылэ. А вот солы бадӟымгес куронъёс пуктэм потэ. Ну, тӥ тросгес. Ымзэ усьтӥз ке, ваньмыз мед усёзы, о. Вот озьы мед кадь потэ. Озьы луоз ай, дышетсконзэ йылпумъяз ке. Ну, ярам, тӥ тросгес, соин ик. Лэзиськом али. Лэзиськом. Пичи Пурга ёрос вожвылъяськонэ поттэ «Мылкыд» ансамблез. Кырӟан нимаське «Тонэн артэ». Кылъёсыз Надежда Фёдоровалэн, крезьгурез Фаина Ивановалэн. Ух, задор ук. Сётӥзы ке, сётӥзы. Куараоссы но золэсь, кужмоесь. Тӥ ваньды культура удысын ужасьёс-а? Куараосты пуктэмын, нимысьтыз дышетскемын тӥ та ужлы. Ӧвӧл. Нокин но дышетскем. Кин куараосты тазьы огазе пуктэ кырӟанлы? Уж. Ваньмы ӵош. Ну, кышкаськоды-а, сюлмаськиськоды-а? Туж сюлмаськисько. Кин ке дунъяз ни-а, шӧдӥды ни-а, кызьы пумитало та кырӟанэз? Ми тазьы ӧм на кырӟаса ветлэ на ай. Гуртоосты азьын? Чужак выль кырӟан? Чуж выль кырӟан, но али тани дышетскисьёслэн нуналзы вал бере, соослы кузьмаса кырӟам и мӧйы калыкмылы кузьым кырӟан. Нырысетӥ дунъясьсы Фаиналэн анаез шуса. Озьы, озьы, озьы. Ну, мар шуиз, мыноз шуиз-а? Ну, нормально шуиз, калык пе дунъялоз шуиз, мыным пе яра шуиз. Ну, ярам, калык пе мыноз шуиз бере. Ми но мыноз шуом дыр, тани кенешом ай. Озьы мед луоз. Тау. Тау тӥледлы. Мед пӧрмоз. Тау. Тау. Озьы потэ дыр, о, ведь котькинлы но ас палъёсысьтыд тужгес но мусо, тужгес но чебер, тужгес но быгатӥсь. Мынам кылъёсы ӧвӧл. Таосын куараоссы золэсь мыным туж, прямо и сыӵе пуктылэм куараос кадь соослэн. Туж умой чузъясько огъя. Тупало ведь. О, мар-а, о. Чебер мынэ. Мон тани аслым кызьы лэсьтӥсько йылпумъян, мар ке кельше-а, уг-а. Если ке мугортӥ юзыръёс ветлыны кутско, значит, та кырӟанын но ветлӥз ведь. Вань. Та кырӟанын как раз со юзыръёс кошкизы. О, мар-а? О, уг тодӥськы маиз, но мыным кырӟамзы, ну, куараос ласянь, наверное, тужгес но яраз. И куаразы ик, наверное, ас палаз монэ кыскиз дыр. Вот. А мон малпай, та тулыс, Петыр, мылкыдзэс юнме ик оло басьтӥм-а меда шуса. Ӧвӧл. Со кадь ик, со кадь ик яркыт ӧз поты мыным. Ӧз кадь поты-а? О. Ну, малы ке шуоно, асьмеос быдэссэ но ӧм кылзэ на, собере крезьгур шудэм улсын мукет кырӟан чузъяське, кыкетӥез. Ну, со сяна, элькуновидение возьматоз ай. Собере тани куараоссы борды мон ватсасал на, удмурт кырӟанъёс пӧлын сокем ик трос ӧвӧл лӧпкытъясь, бурдъясь кырӟанъёс, мылкыд сётӥсь кырӟанъёс. Таослэн вот тани «Тулыс мылкыдзы» но асьмелы соин кельше ведь. Таиз но кырӟанзы соин но лӧпкытӥз монэ. Мыным кельшиз-а? Мыным но туж кельшиз, мон соглаш, и калык сразу кельшытоз, яратоз потэ. Басьтоз кадь сюлэмаз. Басьтоз. Пичи Пурга, басьтӥськом. Басьтӥськом. Вавож ёрос понна кырӟа Екатерина Краснова. Кырӟанлэн нимыз «Сёт мыным, Инмаре, кышномурт шудбурдэ». Кылъёсыз Нина Ефремовалэн, крезьгурез Елена Дементьевалэн. Озьыен, шудбуро нылкышно луиськод, ужамъяд но кырӟам куараед жингыртэ, оло нош куректон бӧрдон дэръяськод. Тау. Тау. Туж тӥляд мур пуштросо кырӟанды, кызьы «Сёт мыным, Инмаре, кышномурт шудбурдэ» шуыса нимаське, о. Озьы. Ага. Зэмос удмурт кырӟан, удмурт нылкышнолы тупась кырӟан, удмурт нылкышнолэсь дуннезэ возьматӥсь кырӟан. Чебер кырӟан. Но тӥ банкын ужась. Озьы. Кырӟаны яратӥськоды ваньмон дыръяды. Озьы луэ. Ага. Элькуновидение кин ӵектӥз, кызьы? Ну, куаретӥз вообще РДК, кӧня ке ма малпаськи. Тодо вал кырӟамдэс озьы. Ми соосын ӵош ужаськом. Соос милемыз ӧтчало концертъёсазы, ми ветлӥськом, юрттӥськом соослы, соин. Ну, асьтэос учкись сямен но, шуом, висись сямен но Элькуновидениез чакласькоды-а? Азьвыл али. Чакласьком, кылем арын голосовать тӥм, но ми тоже прям поддерживали. Ага. Соин учкиськом. Татчы Ижкаре но ветлӥськоды-а, яке телевизор пыр гинэ? Мон вообще нырысетӥзэ, малы ке но телевизортӥ гинэ учкиськом но голосовать тӥськом вал. Ага. Поэтому со мынам нырысьсэ. А тӥ понна висисьёс туэ трос-а лыктозы? Лыктозы. Бадӟым автобус басьтӥзы ни. Со мылкыд сётэ уго ведь кырӟасьлы куке. Со мылкыд но сётэ, и со туж бадӟым ответственность но озьы ик сётэ. То есть мон куректӥсько ни, о ведь, что, чтобы не подвести соосты таре, умой кырӟаны, соин. Ну, мукет ласянь, мар ке ӧз ке пӧрмы, соос уз аналтэ тонэ, соос бордаз шуса. Озьы луоз ини. Пыр ик соослэн кыӵе пырозы. Мылкыдъя кырӟан, одӥг Элькуновидение пыриськись адями вераз, кылемаз, пе, мылкыдъя ӧй вал кырӟан, шуэ со. Соин ӧйгес кадь пӧрмыты, шуиз. Нош тӥляд та кырӟан. Мынам мылкыдъя кырӟан ӧз ке лу, мон со уг кырӟа просто. Со, значит, мукетызлэн кырӟанэз, мед мукетызсэ кырӟалоз. Марло мукет адямилэсь со кырӟанзэ басьтыны соку. Валамон. Тау. Тау. Тау бадӟым. Вот вань кырӟан, кудӥз чакламын таиз адямилы, соиз адямилы, куинетӥез адямилы. Вот интыяз тани, кызьы нимыз вал? Екатерина Краснова. Екатерина и кырӟан прям ог-огзылы тупало. Соя. Мыным прям озьы ик. Тусызъя шуко. Тусызъя, лулпушызъя, улон шоры учконызъя, вообще улонызъя, шуом. Вот кырӟан солэн. Мыным озьы ик. Мыным али юзыр-кезьыръёс кошкизы та кырӟанъя. Куараез туж чебер, нош ик. Мон тоже чылкыт. Куараез чылкыт, кыӵе ке но мур со. Сыӵе, кызьы со нимаське, бархатный женский сыӵе. Грудной. Прям женский голос, прям сыӵе. Туж бордаз кыскись. Вот зэм но вот луылэ озьы, тани кӧня ар чакласьком ни, о ведь, татын павильонын, студиын кылзӥськом, и залын, сцена вылын бадӟым, соос туж пӧртэм сямен чузъясько. И вот медам ышысал солэн тани та чеберлыкез куараезлэн сцена вылысен. Озьы, вот кышкан зӥбыны быгатэ, уг шымыртыны быгатэ. Оло мар, зол-а, мар-а, но вот пӧртэм сямен кылӥське. Озьы. Луылэ, о. Таиз кырӟан сярысь мон озьы ик пумит номыр вераны уг быгатӥськы. Кельшиз. О, мыным но кельшиз. Возьмалом озьы. Кельшиз, мый. Басьтӥсько. Вавож ёрос нош ик пыриське. Солэсь данзэ уте Сергей Ефремов. Кырӟан нимаське «Вуюись вылын». Кылъёсыз но крезьгурез Сергей Ефремовлэн. Улыны ӧй быгаты тон тӧд, вань, вань малпанъёс лобо дорад, вань, вань сюресъёс но сюлмад. Учкы синъёсам, усьты сюлэмдэ, вай яратонэ мыным кидэ. Ӵош синме ӝутском, шуныт зорен шудом, вуюись вылын ӵош эктом. Вуюись вылын, вуюись вылын, вуюись вылын ӵош эктом. Туж бадӟым тау, Сергей. Тӥ воксё фермер уждэс ӧд куштэ на? Воксёлэсь но музъем гырисько на. Ага. Хотя мон ужме воштӥ, но музъеме мон вылэ кылемын. Отчы но, татчы но стараюсь вуыны. Мар табере кариськоды? Ну, мон али Стеньгуртэ заведующим, Стеньгуртским клубом кутски. О, быдэсак культурае кошкиды. Элькуновидение аслэсьтыз ужзэ лэсьтӥз. Элькуновидение ик валтӥз тӥледыз отчы, яке Элькуновидение, ну, сыӵе точка луиз, кудӥз чутрак воштӥз улондэс? Ну, соиз но, таиз но вань. Вроде бы и кырӟам но потэ, гырем но, сыӵе гырыны ик сыӵе зол мылкыд ӧвӧл, азьло фермерын ужакум туж марым каре вал, музъемен ужам потылэ вал но маке, мӧйлань, видимо, кӧня ке кариськиське сыӵе. Трос но гырем уг ни поты, хотя музъемлэсь кошкем но уг поты, палэнскем но юн уг поты. Всё равно музъем со кӧня ке кыске аз бордаз. А кырӟан гожтыны мар косэ? Кырӟан гожтон, а малы ке, оло мар, мынам со вообще-то мынам самой гырыкуй, луд вылын ужакуй кырӟанъёс вордсконо, больше озьы шуысал. Пока мон ветлӥсько, учкисько, кызьы папаос лобало, шур бызе, нюлэс, яла вот природа шоры учкиськод, и больше тӥни сыӵе творческий, а мар-а шуом, мылкыд лыктэ, бен. Если калык шуо, тани вокалэн, пе, заниматься кариськод, бен, а мон отын вить час гыри ке, мон вить час нокин но уг мешать, хоть кызьы кесяськы. Клубе кошкыса табере гожъяськеме уз дугды-а? Клубе, бен, наоборот, мон малпасько, матэгес со луоз, а мар-а, клуб, всё равно концертъёсын больше ветлӥсько, отын тӥни практика мыным луэ, учко, кызьы мукетъёсыз кырӟало. Монэ дышето озьы-тазьы карыны, со кызьы пыроно, кызьы потоно, всё равно образование специальное вань бере, соос больше тодо, соос больше валало. Элькуновидениын тӥ вал ни озьы ук, адӟиды, мар со сыӵе, кызьы со лэсьтӥське, кызьы со пӧзе, таяз радэ созэ лыдэ басьтыса, маизлы саклык висъясалды тросгес? Ну, дасяськи таяз больше. Кылемаз дасяськымтэ вал. Сэрезэ мыным, малпасько, больше тӥни кырӟанэз волытгес кароно вал мон, кылем аре профессиональный жюри монэ оценить. Но кызьы но кароно, мон валасько, что мон действительно с профессиональной точки зрения кырӟай, можно шуыны, но кызьы но ай кырӟа. Сэре, ну, мон постарался тӥни сое в этот, больше со вылынгес ужано, мар-а. Больше чебергес мед кылӥськоз шуыса, ну вот, визь пӧрмоз ни, адӟом-а, мар-а, мар луоз. Ну, мар-а, таяз радэ будэмынгес но кадь. Мон кылем арын но солы пайми вал. Фермер, огазеяськонлэн кивалтӥсез, ну, фермер шуом, ведь тракторен ужась, бусыын гырись, кизись. Со кызьы ке но сцена вылэ потӥз, как будто быдэс улытозяз улэмын, ужамын со сцена вылын. Кызьы ке но асьтэ сыӵе гань-гань возиз, мыным со потӥз кылем арын. Трактораз кырӟам кадь. Огназ кадь со. Тулкымъяськемез но воксё ӧз шӧдӥськы. А туэ тани дораз кадь пыре ни со татчы но. Озьы, мылкыдыз понна ик кык киме ик ӝутӥськом. Со понна. Ну, озьы. Шӧдӥське озьы, гань-гань, кызьы ке но гань-гань располагает, а мар-а, кызьы шуо. Мыным оглом тоже яраз. Адӟом, мар луоз таяз радэ сцена вылын, бадӟым сцена вылын. Ну, интересный кадь, кырӟанэз но потӥз мыным. Кырӟанэз чебер, но вокалэз бордын валамон ужано, но вань мар бордын ужаны, но кылем арысен ӵошатыны ке, тани воштӥськиз ук, будэмын. Кышноез зол ужа, ужам иське. Пуктӥськом Сергей Ефремовлы плюс. Татарстанысь. Татарстанысь Агрыз ёрослэсь данзэ уте Марина Матвеева. Со быдэстэ «Аслам сюресэ» кырӟанэз. Кылъёсыз Марина Матвеевалэн, крезьгурез Эдуард Мираевлэн. Киме тӥяса мон тӥ доры дыртытэк усьылӥз. Пыртадӟи секыт лымы пыры сюлэмез вандылӥз. Виязы секыт синвуосы, виязы секыт синвуосы, виязы секыт. Бурдъёсме вандылӥды тӥ, бурдъёсме, бурдъёсме, мынам аслам сюресэ, сюресэ, сюресэ. Туж философской кадь. Мон кылъёсме ачим гожтӥ, крезьгурзэ мыным юрттӥз Эдик Мираев, кылем арын со вал, тоже выступать кариз, вожвылъяськиз. Анаез сярысь, анаезлы сӥзем кырӟан. Озьы, озьы, анаезлы сӥзем кырӟан. Тӥ кызьы ке крезьгурет удысын герӟаськемын, дышетскемды вань, ужаськоды-а со удысын? Жаляса верано, мон дышетскемын ӧвӧл, мынам профессия ӧвӧл музыкальный, но мон уже пичи дырысеным ни культура удысын улӥсько, выступать карисько, кырӟанъёсы но вань кӧня ке но. Али кӧня ке перерыв мынам луиз, вот, и мон всё-таки опять решила вырӟыны. Соин ик та кырӟанэз гожтӥ. Каждый адямилэн улоназ вань сыӵе периодэз, куке со чигиське, мар ке но луэ, солэн мылкыдыз усе, и соин ик сое поддержать кароно. Кызьы ке но тӥни со, тӥни сыӵе мылкыдын малпаса мынам потӥз кылдытэм сыӵе кырӟан. Озьы, озьы, азьланезлы оскон сётӥсь. Варклед-Бӧдья. Варклед-Бӧдья гуртын вордӥськемын. Вань, со мынам анае, озьы, со али руководитель луэ национально-культурной автономии, ӟуч сямен шуыса, Татарстана, удмуртов Татарстана. Со кивалтэ, шуом, удмуртъёсын, бигерысь удмуртъёсын, Агрыз районысь. Вот. Со ик дышетӥз кырӟаны? Ну, кызьы шуо, озьы ни, наверно, да, мон просто пичи дырысен, со ачиз но кырӟа бере, мынам атае но кырӟа, со тоже вал аслаз вакытаз завклуб. Соин ваньмы сыӵе тӥни крезьгуро улонын уламын, и соин мон дышемын сыӵелы. Уже сюлмам, лулпушкам уже со пуксемын мынам. Мон солэсь интервьюзэ лыдӟи вал, ведь отын солэн гожтэмын, Элькуновидениын куинь устоосыз, нырысетӥосыз пӧлы, пе, пырыны малпасько. Ужпум сыӵе пуктэ азяз. Ну, вань кадь ведь луонлыкез. Вань. Мон валай, аранжировка улсын со кырӟа, эшшо со мукет чузъяськоз на, куараез чылкыт. Мыным йӧтӥське, кыӵе ке но актуальной, лякыт аранжировкаез луыны кулэ. Малы ке шуоно, манерезъя сыӵе кырӟан ик кадь. Кужмо куараез мыным потӥз. И куараез но. Со быгатыны кулэ. Соин ик асьмеос сое лэзиськом-а? Одно ик. Глазов ёрос понна кырӟа Юрий Князев. Со быдэстэ «Чупчи пал» кырӟанэз. Кылъёсыз Людмила Куртеевалэн, крезьгурез Юрий Князевлэн. Чебер но паськыт чупчи пал возьёсы, уӵылэн чирдымез тупалан чузъяське, жингыртӥсь куараез омырын вӧлмытске. Ваньмыз, ваньмыз таос улонлы шумпото, калыклэсь сюлэмзэс чиберто, шулдырто, шундылы, мумылы йыръёссэс йыбырто, удмурт калыклэсь улонзэс данъянто. Тау бадӟым. Тау. Кылем арын та выллемгес ик-а вал кырӟанды? Ӧй, мукет вал. Кырӟаз Наталья Богданова, композитормы вал Ольга Перминова, и мон кылбурчиез вал. Но Чупчиез вал. Малы меда, малы меда? Чупчиез вал кадь отын? Тоже вал. Ми Чупчи дурысь ук адямиос, уйшор пал калыкъёс, ми Чупчи дурысь. Дондыкар, Иднакар, Весьякар, Гурьякар, ведь ваньмыз Чупчи дурын потэмын. Тӥни ми но Чупчи дурын сылӥськом, Туктым, деревнямы Чупчи дурын милям. Ага. Тӥледлы кельшиз-а ведь кылбурчи сямен пыриськыны Элькуновидение? Кай, куке мон, кызьы шуод, удмурт ӟуч сямен, пятый угол шедьтӥсько ни вал, опять пе монэ гожтӥллям, мынэсьтым кылбурам пе, кылбурысьтым пе гожтӥллям шуса. Сыӵе шок вал. Малы? Ӧд тодылэ шат? А? Ӧд тодылэ шат? Ӧй тодылы. Сюрприз. Сюрприз, бен, ӧй тодылы. Вы к победе идёте? Я иду к людям. Не столько к победе. Я за победу вообще не думал. То есть не для этого вообще пришёл сюда в этот раз. Просто чтобы песня понравилась народу. Если будут петь её, значит, моя деятельность удалась, значит, буду работать в этом плане и буду язык изучать, подтягивать свой. А там, глядишь, ещё и на гармошке заиграю. Очень правильная позиция. Вот на самом деле победа, ну, достаётся одному, грубо говоря, да? А сколько песен открывается и сколько песен находит своего слушателя после каждого «Элькуновидения»? И даже я бы сказал следующее, то, что не всегда песня победителя становится любима народу. Да. Иногда даже бывает так, что человек, занявший третье, четвёртое, пятое места, более любим народом, нежели чем человек, который взял первое место. Да. Спасибо. Спасибо. Удачи. Спасибо. Бадӟым тау. Спасибо. Тау бадӟым. Значит, когда мар монэ шумпоттэ, шумпоттэ. Та туннэ кылзэм кырӟанъёсмы пӧлын туж трос сыӵе бурдъясь, лӧпкытъясь мылкыдо кырӟанъёс. Шулдыр кырӟанъёс. Позитивный. Мон нош ик арган сярысь, арган луиз ке зэм но тӥни та кыӵе ке но луоз сыӵе шулдыртытӥсь зэм но, эктытытӥсь кырӟан. И, ну, туала шӧмыз шӧдӥське, туала кырӟан кадь. А арган уз пуксьы-а кадь? Уз, арган чапак интыяз, вот со калык инструментъёс туала кырӟанъёсын чапак интыяз кадь мыным потэ. Нош мыным потӥз, тон туала шуиськод, мон тодам вайи кылем даурпумъёсты, совет аръёсты, Дуркинлэн кырӟамез пель сьӧрам кылӥськиз, озьы-а? Вань кадь, вань куараез, о. Ну, чебер куараез. Чебер, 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 о. Куараез ласянь зэмзэ но чебер, малы ке но куке адӟи Юрий Князев шуса, син шорам соку ик кылдӥз суред, шляпаен воргорон. Вот, шляпаен, тачи тани мар-а, йӧсын, о. И манер, кудӥныз со быдэстэ аслэсьтыз кырӟанзэ, соку ик син шорам соку ик йӧтӥз. И шӧдӥсько, али тани учкиськод но, вань но сыӵе ик марымъёсыз кадь, ноткаосыз шӧдӥсько. Мукет ласянь учкиськод ке, кӧня ке будэм кадь итэ. Ну, всё ж таки сцена возьматоз дыр. Ага. Учком. Куд пала воштӥськиз воргорон, тубиз-а, яке сыӵе ик кылиз-а. Адӟом, возиськом уже, ну. Калык доры лыктӥсько, шуо бере, мед мыноз калык доры. Шаркан ёрос понна вожвылъяськонэ пыриське Александра Протопопова. «Мон уг вера тыныд» нимаське кырӟан. Кылъёсыз но крезьгурез Анатолий Протопоповлэн. Сюлмысьтым малпанме синмысьтыд адӟисько, кескич малпандэ сюлмысьтыд шӧдӥсько, кезьыт мылкыддэ. Мон уг вера тыныд лулпушкысь мылкыдме, сюлмысьтыд шӧдӥсько, кезьыт мылкыддэ. Мон уг вера тыныд лулпушкысь мылкыдме, сюлмысьтыд шӧдӥсько, кезьыт мылкыддэ. Тау, Саша. Тон нош ик Шаркан ёросын ортчем «Ёросовидениен» вормыса потыса вуид ми доры. Озьы. Кӧня вал вожвылъяськисьёс? 13. Ну, туж туала кырӟанды. Ну, это туала потэ, туала кадь потэ. Со выль гожтэм мар ке-а? Выль-выль, туэ али кемалась ӧвӧл. Нимысьтыз Сашалы шуса? Да, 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 да. А тӥ чыжы-выжыос-а? Да, мынам племянница луэ. Племянница. Братылэн внучкаез. Внучатая племянница, озьы бен. Братылэн. Солы шуса гожтэмын-а? Солы, ну, мон малпасько, крезьгурчиос ӵем озьы каро, валано, кинлы гожтӥськод, кыӵе солэн возможностез да мар да, кыӵе со это быгатэмез. Но, Саша, академик куараед ӧвӧл-а? Дышетски мон Чайковскийын, хоровик дирижёр, академическое пение вал. Кутык ке но потэ кадь солэн куараез. Мед пӧрмоз. Тау туж бадӟым. Тау, тау, тау. Тӥледлы тау. Саша, ӟеч-а? Туж узыр куараез, туж узыр. Шӧдӥське, нимысьтыз дышетскем адями шуса, крезьгурез валась. Шӧдӥське. Собере аслэсьтыз кызьы ке но стильзэ, мар-а шуом, возе. Мон озьы так кышкай вал, тани так кыӵе ке эктытӥсь дискотечной кырӟанэн уз поты меда шуса. Ну, кылем арынлэсь шулдыргес, мукет ачен ритмез капчигес. Капчигес, о. Мыным кельшиз тани верамзы, куинь профессионалъёс ужамын, но ӟеч-ӟеч произведение дыр луыны кулэ. Мынам зэмзэ но учкеме потэ, мар меда пӧрмиз та куинь профессионалъёслэсь ужзэ огазеяса, кыӵе емыш соослэн кылдоз. И кылем арын Сашалэн дэремез ваньмызлэн сямен тодазы кылиз вал. Чагыр, кузь дэрем, со кыӵе ке но вот принцесса кадь вал. Дисней мультфильмъёсысь геройёс тодэ лыкто, героиняос. Мар меда дасяз туэ? Кылем арын кыӵе дунъязы собере. Туж. Со учкисьёслэсь приззэс, кузьымзэс басьтӥз, а самой куараос тужгес трос со понна вуизы. Учкисьёслэн куаразы, жюри мукетъёссэ быръиз, тазэ быръизы учкисьёс. Ну, татын но со принцесса кадь возиз, шляпаен ке но. Адӟом. Адӟом, учком. Шуиськом ук ведь. Озьыен, басьтӥськом. Басьтӥськом. Ижкарысь Индустрия ёрос понна кырӟа Полина Невоструева. Со быдэстэ «Шулдыр азьын» кырӟанэз. Кылъёсыз Владимир Корепановлэн, крезьгурез Сергей Черезовлэн. выльысь коркаосмы. Кыӵе чебер, кыӵе чебер шулдыр азьын сылэ милям гуртмы, кыӵе чебер, кыӵе чебер интыосын улэ гурт калыкмы. Браво. Тодам лыктӥз Медведева сузэръёс. Мынам тодам лыктӥз Шаврина. Ну, Шаврина. Шаврина, но вот ӟучъёссэ ке верано. Яке Ахтариева. Яке Ахтариева. Кудова. Мон соосын кырӟалляй ни. А, кытын? Вот. Мон табере «Италмасын» ужасько. Кытысь сыӵе куараз, со малпасько. Тани та нылашъёслэн, ну, тон коллективын кырӟаськод, кызьы мон валасько, тӥляд вань «Ӝужалоз Италмас» кырӟанды. Бен. Куке вуиз та кырӟан радие, мынам соку ик йырам малпан вал: Ахтариева и Медведева. Вот. Ахтариева и Медведева. Неужто, думаю, та кырӟан быдэстэмын соосын? Собере куке учки авторъёссэ, оказывается, вот кин сое быдэстэ вылэм. Ну, сыӵе пичи мугорын со быдӟа куара, о. Вот со мыным паймымон. А, Полина, кызьы малпаськод, вот таӵе кырӟан манер тӥ кадь егитъёслы тупа, яке со зэм но тани Медведеваослэн вакытэнызы герӟаськыны кулэ но, али мукет сямен кырӟано вал ни, оло? Мыным туж яратӥсь кырӟаны. Уг тодӥськы, тупалоз-а мукет калыклы, но зеркалае адӟисько, и со мынам. И пелям пыре. Пелям но пыре, бен. Мон кемалась кырӟаны медӥсько вал зэк сценаын. Тӥни ньыль ар табере дышетскисько ни музыкальный колледжын. Туала аре быдтӥсько ни сое. И медӥсько Москвае мыныны дышетскыны. Азьланьтыны дышетскыны. Азьланьтыны, бен. Высшее образование кулэ. И озьы ик ужасько, и ужало, надеюсь, «Италмасын». Мед луозы таӵе куараос, таӵе тусъёс. А тон умой дышетскисьёс пӧлын-а колледжын? Бен. Куинь-ньыль гинэ потӥз. Ага. Ну, мыным тунсыко, 17 предметов там было. Ваньмыз таӵе кырӟало, яке со самой умоез? Оло ляб дышетскисьёс но тазьы кырӟаны быгато шуса. Кинлэн кызьы пӧрме. Бере, Полина, со самый оскизы дыр, оскемын, оскыса солы косо. А вордӥськемын тон? Юкаменскойын. Юкаменск ёросын. Бен, Юкаменск ёросын. Тани таӵе юан сётысал, таӵе тани кырӟан амал со ньыль ар ӵоже дышетскемлэн пайдалыкез, яке тон, инкуазен сётэм пайдалыкез? Яке Юкаменскын но озьы кырӟаськод вал? Мон юн кема сое кырӟаськи. Сётӥзы, мон дышетӥ, дышетӥ, дышетӥ каллен. Татын заявка лыктӥз, шуизы: эскерты, может, пӧрмоз мар ке. И тӥни. Азьвыл кырӟаськод вал? Азьвыл. Дышетсконлэсь азьло. Бен. Ну, таиз зол ке, зол. Ну, бен, кызьы уд кутыны таӵе куараез? Маке устогес, устолэсь но усто пумазгес луоно, ведь кырӟасьёс мучкай. Кутсконаз. Сюлэм шунытлы, а ведь конкурсэз адӟиськод ни, чебер каро, яркыт каро конкурсантъёс. Нош ик шулдыр кырӟан. Собере Юкаменскысь вот таӵе куара потэмын, о, ведь Юкаменскысь кызьы ке но удмурт кырӟан удысын сокем ик, ну, уг адӟиськы кадь. Трос ӧвӧл кадь потэ. Ну, мынам вал дыр, о, кырӟасьёс соос пӧлын. И Юкаменскиос понна но шумпотоно, Индустрия ёрос понна сяна. Озьы. А мынам туннэ али тани та минутъёсы гужем кылдэм малпанэ быдэсмиз. Полина Невостроваез адӟыны. Полина Невостроваез мынам туж адӟеме потэ вал, мынам учкеме потэ вал шораз, кинлэн меда таӵе куараез шуса. Вот туннэ мон адӟи, и вот адӟи, малпанэ быдэсмиз. Ну, азьланез. Куараез прям туж яраз. Мон эшшо кырӟатысал на сое. Азьланез вань кадь, о ведь. Мон малпай вал, крезьгурез сейчас кырӟатом на шуса, со зол дыр пӧрмысал. Уг тодӥськы шуса. Мар, кутсконэз вань, азьланез луоз. Вот, ну, аслаз но вот адямилэн, нылашлэн сямен мар ке но кыскисез вань. Туж. Обаятельный, лючамен, ведь кыӵе ке. Сыӵе ик адӟид вал-а, син шорад пуктӥд вал-а? А мынам вот тут тани Света шуиз Медведева и Ахтариева, малы ке но со суред син азям кылле вал. Прям сыӵе суред вал син азям. А туннэ тани тӥни чылкак мукет. Но мон озьы ке но шумпотэмын. Туж. Дэбес ёрослэсь данзэ утё Артемий Гаврилов. Кырӟанлэн нимыз «Мон удмурт». Кылъёсыз Светлана Федуловалэн, крезьгурез Ольга Перевозчиковалэн. Удмурт, атыкай музъеме туж дуно, дорын куазь анае паймымон. Атыкай музъеме туж дуно, дорын куазь анае паймымон. Мон удмурт адями, мон удмурт, кинлы ке валантэм но вылды. Тон удмурт калыклэн шудэзлы музъем озьы ик котьку йыбыртты, музъем озьы ик котьку йыбыртты. Тау, Артемий. Аслад сюлэмедъя та кырӟан? Бен, аслам как раз шӧдӥсько мон со та кырӟанэз и как бы усьтӥсько аслэсьтым куарамен но та кырӟанын и вообще шӧдӥсько асме та кырӟанын. А малы чапак таӵе кырӟан быръемын вал? Со тынад аслад малпанэд вал-а? Яке Ольга, тӥ чектӥсь луиды татын? Чектӥсь мынам анае луиз. Вообще, кызьы вал со. Ми Олен вераськыны дыръям, что именно попробовать, именно можно конкурсын. И мон анаелы жингыртӥ, и со под диктовку со кылбурез мыным кызьы со мадиз, а мон гожъяй карандашен. Карандашен гожъяй, ну вот, собере Олялы звонить кари. Со анаедлэн кылбурез? Ӧвӧл. Ӧвӧл. Со туж яратэ та кылбурез анае. И со чектӥз та кылбурез, именно Светлана Федуловалэсь. Вот, и со бӧрсьы вот Олен вераськыны дыръям, и пӧрмиз. Кыӵе луыны кулэ кырӟан и кырӟанэз быдэстон амал вормисе потон понна, тӥ малпамъя? Фактсяк гинэ вераны быгатӥськод. Оля, вера, тон нырысь. Татын трос пӧртэм можно вераны, шуом. Одӥгез луыны кулэ удмуртлыко. Мукетыз сюлэме пыӵаны, и куинетӥез мастерство, кырӟасьлэн чебер кырӟамез. Сюлэме мед лякиськоз. Ну, а мон малпасько, пӧртэм ар ортче, мукетыз вуэ, и калык но воштӥське. Калык воштӥське, одӥг кадь ведь Элькуновидение всё равно уг лыкто. И калык воштӥське, куронъёс мукет луо. И, скорее всего, именно важно вот комбинировать, имеется в виду, полностью возьматыны и кырӟанэз, астэ, ымнырдэ, кызьы вырӥськод сцена вылын, кызьы тон сое донести кариськод именно зрительлы, учкисьлы. Со понна ик, малпасько, вообще татын вопрос бадӟым, шуод. Вот мармез ӧвӧл, Мон соглаш. Конкретной, кызьы шуод. Критериосыз. Критериосыз, да, ӧвӧл. Тау. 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 Всё? Тау. Тау. Куке тани со кырӟаны кутскиз, мон аслым соку ик йырамше йылпумъян лэсьтӥ, малы ке но Николай Анисимовлэн творчествоез пель шорам соку ик йӧтӥз. Манерез. А вот манерез, тодӥськод-а, кыӵе ке но. Тёмалэн вань сыӵе пӧртэмлыкез, мыным потэ. Солэн куараез вань кадь, да? Ну, вань кадь куараез, ой, вань. Но со тодмамон ӧвӧл кызьы ке. Аслаз. Яке солэн кырӟанэз ӧвӧл на аслаз. Яке куараезлэн сыӵе пӧртэмлыкез вань. Вот пӧртэм кырӟанъёсын вот мон малпасько, кин тани со шуыса малпаськыны луэ. Адямиосыз но шедьтэ дыр. Вот, мон но утчаське на, со утчаське на, малпасько мон. Пӧртэм кырӟасьёслэсь. И куараезлэсь но. Куараезлэсь но. Быгатонлыкъёссэ эскере на кадь, мыным потэ. Куараезлэсь тонъёссэ. Соин ик туж тунсыко мыным адӟыны, мар пӧрмытозы. Татын со вот нош ик мукет сямен чузъяськиз кадь потэ мыным. Озьы, озьы. Серовлэсь кырӟанъёссэ удмурт кылын кырӟа ке, нош ик мукет луэ со. Адӟом ни. Воксё мукет. Мар пӧрмытозы. Адӟом, мед мынозы. Озьыен, туж бадӟым тау туннэ ужаны юрттэмды понна, эшъёс. Пыриськемды понна та быръёнэ, капчи ӧй вал. Капчи ӧй вал, о. Ну, та эскеронмы кыӵе пӧрмиз ни, йылпумъянэз возьматоз, шонер-а быръёнъёс лэсьтӥм, шонер-а лэсьтӥм ваньзэсты лэзим шуыса сцена вылэ. Учкисьёс дунъялозы ни, нырысь ик жюриос но дунъетсэс вералозы. Со сяна, тани залэ лыктэм учкисьёс но туэ нырысьсэ ас куаразэс вераны быгатозы, тодады вайытӥськом. Ваньмыз луоз 20-тӥ коньывуонэ, гажано кылзӥсьёс но учкисьёс. Эн кыле палэнэ, лыктэ дур басьтыны тӥледлы кельшем кырӟасьёс яке кырӟась понна. Нош туннэ понна ӟеч луэ шуиськом, озьы ведь? Вуоно пумиськонъёс дорозь. Пумиськом «Элькуновидение» конкурслэн йылпумъян люкетаз.